Le vawisun hin hun poimaw tak el Pathien zarin ei hang hmu nawk tak leiin ei lawmthu ei Pathien kuomah um sien la. Thalai program, PYF Chawlkar Hapta kum tin program mumal nei taka siemin unit tinin Chawlkar hapta khat sung chu program zan tin ei nei hlak a. Amiruokchu hi tu kum hin Covid hri inleng leiin inkharkhipna sawrkarin a hung puong leiin biekina inkhawmna hun program hai khawm ei hmang thei naw a. Chu ni lei chun hi PYF Presbytery tienga ei ṭhuoituhaiin unit tinin zan tinin program ei hmang ding buotsai thei ni naw sien la khawm, iemani tiin program hmang lo der nek chun tiin YouTube channel-a ei program zan tina hun ei hmang ding aiin Pathien thu ngaithlakna nei ni sien tia an lo buotsai angin, hi kei khawm chanvo hlu tak el pekin ka hang um a, chu lei chun PYF ṭhuoituhai chunga le ei Pathien kuomah ka lawmthu a hmasa takin ka hang hril a nih. Chun hi tu kuma ei thupui dinga tlangsuoka um chu thupek popo laia thupek ropui tak a nih a. Bible chang hi lang tiem phut ei tih. Chanchin Ṭha Marka bung 12, chang 28. Chun dan inchuktirtuhai laia mi pakhat a hung a, an insel chu a lo ngai zing a, Isun anni rawi chu ṭha takin a dawn ti a hriet a, a kuoma thupek popo lai ieng hiem a ropui tak a tiin an dawn a. Isun a ropui tak chu hi hi a nih. Israelhai, ngai ta u, Lalpa i Pathien chu Lalpa pakhat chau a nih. Lalpa i Pathien chu i lungvar popoin, i thlarau popoin, i lungril popoin, i hratna popoin i hmangai ding a nih. Hmangaina thu hi thupek laia chu thupek ropui tak Pathien ei hmangaina ding thu hi lai hin thupek ropui tak a hin hrilin ei um a. Hi vaw tuta tuma thupui dinga hang tlangsuok bika um chu thlarau popoa Pathien hmangai ti a nih a. Chun hi Bible chang ei hang tiem a hin Pathien mihriemin a hmangai dan ding chu a lungril popo, a thlarau popo, a lungril popo, a hratna popo. Chu umzie chu mihriem pumhlum, mihriem tieng panga a herhara Pathien ei hmangai ding ni lovin, Pathien chu ei nina pumhlum famkimin ei hmangai ding a nih ti hi a zuk hrilna a nih. Chu laia chun hi vawisuna ei thupui dinga hang tlangsuoka um chu thlarau popoin Pathien ei hmangai ding a nih ti thu hi a nih a. Hmangaina ti hi chi thum chi li vel a um a. Chu taka chun hi vawisuna hmangaina tia ei hril hi Greek ṭawng chun agape an ti a. Mihriem tieng panga inthoka suok hmangaina khawm a um a. Mihriem tieng panga inthoka suok hmangaina chu hmangaina famkim a ni naw a. Hmangaina tluontling a tling zo naw a. Mihriem hmangaina chun ramri a nei a, tiemchin a nei a, huomchin a nei a. Ei chunga ṭhahai chunga ṭhatna ei insuo a, ei chunga ṭha nawhai chunga ṭhatna ei insuo thei naw a. Amiruokchu hi vawisuna hmangaina ti thu ei hril ruok hi chu hmangaina famkim, Pathiena inthoka hmangaina a nih. Hi hmangaina ruok hin chu ramri a nei naw a, huop chin tawk ti a nei bik naw a, iengkim a huom vawng a. Chun hi hmangaina hin chu ama hmangaituhai chau ama hmangai vena a ni naw a, ama mi le sa ni ta lohai, ama theidatuhai, chuonghai khawm chu va hmangaina hin a huop vawng a nih. Chuleiin chun hi Pathien ei hmangaina dinga hin, eini tieng panga ei mihriem hmangaina ela Pathien ei hmangaina suklang ding ni lovin, ama hmangaina inṭawmpuiin eini khawmin Pathien ei hmangai ve ding a nih a tina a nih. Chun a hmasa takin Pathien ei hmangai ding thu a hril a ni leiin, Pathien chu tu am a na, Pathien chu iem a na ti hi a hmasa takin ei chieng a tul a nih. Tulai khawvela hieng ang chun mihriem varna le thiemnahai a hung insang ta a, tluok varna le thiemnain thil iengkim hi a hang sui leiin thil hi an sui tawp der hi thil tam tak a um a. Chuleiin chun tluok varna a sui chun tulaia mi tam tak chun Pathien khawm hi um dingin an ring naw a nih. Pathien um lo ringtu pawlhai hi atheist an ti a. Chuleiin chun eini ruok chu Pathien um ringtuhai ei ni leiin chu Pathien chu tu am a na ti hi ei man chieng a ngai a nih. Lekha thawn tieng Johan inziek tienghai ei hang en chun Pathien mizie, ziepui poimaw tak el a ei hril chu hmangaina a nih. Pathien chu hmangaina a nih a ti a. Chuleiin chun ama mizie a nina ropui tak el khawm hmangaina a lo ni a ni chun, chu hmangaina ama mi nina ang taka eini ama hnungzuitu le ama ringtuhai khawmin ama ei dawr ve dan ding chu a nih. Hmangaina lim, hmangaina tehlem tihai ang hmanga ama va hmangai ding ni lovin, ama hmangainain ama ei hmangai ve ding a nih. Chuleiin chun ama chu hmangaina Pathien a ni leiin, mi hmangaitu a ni leiin, aman a mi hmangai hmasak leiin, aman a mi hmangaina angin eini khawmin ei hmangai ding a nih. Chun ei thupuia chun, Lalpa i Pathien chu i thlarau po poin i hmangai ding a nih ti a ni a. Thlarau chu mita hmu thei a ni naw a, an leh ieng ang takin am eini tieng panga ei thlarauin Pathien hmangai ei ta ti hi a ngaituo ding ni ta inla, thlarau ei hang ti tak el hi mihriem ei hringna innghatna a na, ei hringna le ei thlarau hi an zawm tlat a nih. Chu ni lei chun i thlarau po poin Pathien i hmangai ding a nih ti hi ei hringna pumpui taksa ei dam lai ngei hin, ei hringna pumpuiin Pathien hi ei hmangai ding a nih ti a suklangna a nih. Chuleiin chun ei hmangaina ama tieng panga ei hang suklangna ding chun ei hringna pumpui hmangin Pathien hi ei hmangai ding a nih. Pathien chu hmangaina a ni leiin, hmangaina Pathien a ni ang taka ama hmangaitu dinghai ei ni a nih. Awle, Lalpa i Pathien chu i hmangai ding a nih ti thu a ni leiin, Pathien chu an leh ei hmangaina chu ieng ang takin am suklang ei ta ti hi zawna poimaw tak pakhat a hung ni a. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 15-na ei en chun Isun, miin a mi hmangai a ni chun ka thupekhai zawm a tih, tiin a hril a. Pathien ei hmangaina, ei suklangna poimaw tak pakhat chu ama thupek zawm hi a nih. Pathien chu ama thupeka a um a, ama thuthlunga a um a. Chuleiin chun miin Pathien thupek a zawm a ni chun Pathien a hmangai a, Pathiena ama a um bawk a nih. Israelhai khawm kha Pathienin thuthlung a siempui a, kha thuthlunga khan Pathien a um a, Israelhaiin ama an hmangai a, ama chu an Pathien a nih tia, an thlarau po po a, an hringna po po a, an hmangai khan chu, Pathien thupekhai zawmin, Pathienin chuong chu khang kha in thaw ding a nih tia a i hrilhai kha an lo thaw hlak a nih. Amiruokchu, an thlarau po po a Pathien an hmangai naw pha pha an leh, ama Jehova Pathien, ama chau chu biek ding, ama naw chu Pathien dang a um nawh ti a ni lai zing khan, Baal hma dam, an lo kun chang a um a, Asera pathien lim dam an lo biek changhai a um hlak a nih. Chu ni lei chun, Pathienin anni tieng panga khom a phut tak chu, an thlarau po po a ama hmangai dingin, chu umzie chu Pathien dang reng reng nei lova, Pathien dang khom be lova, ama chau chu Pathiena an nei ding a nih. Chun ama thupekhai an pawmin a thupekhai chu an zawm ding a nih, a ti a nih. Chuleiin chun Isu ngei khoma miin a mi hmangai a ni chun, ka thupekhai a zawm ding a nih, a ti a nih. Eini tieng panga ding khomin vawisun chen hin Pathien ei hmangaina, ei suklangna poimaw tak el chu, Pathienin ei kuoma iengkim a i hril nuom chu Bible-a thua hin a ziek vong a nih. Hi taka hin ei khawsak dan ding, ei um dan ding, thil tin reng chu ziekin a um a. Hi Pathien thu hi hrietna narana ei hriet el ni lovin, ei lungril, ei ngaituona sungrila pawma la lutin, ei taksa hringnuna ngei hin ei thlarau po poin hi Pathien thu hi ei hringpui ding a nih. Ama thu hi ei nuna, ei hringpuia, ei ni tin nun kalchawina, Pathien thu hringpuina ei neina hi Pathien ei hmangaina, ei suklangna poimaw tak a nih. Chuleiin chun ringtu inti tam tak el, a hril tieng panga hang hrila chu hril thei em em el, ṭawngbau thiem em em el mi tam tak ei um a nih. Amiruokchu ei nunchang le ei um dan, ei khawsak dan tieng panghai ei hang en chun Pathien thu le inhmil naw hi tam tak a lo um hlak a nih. Pathien thu le inhmil lova um chu ieng leia chuonga um am a na ei ti a ni chun, Pathien ei hmangai tawk naw a, ama thupek ei zawm naw lei a nih. Ama hmangaiin, ama thupek miin a zawm a lo ni chun, eini tieng panga in um dan chu Krista chanchin ṭha le inmawi raw se tia i lo hril hi ei nun rama hin a hung indik chat el hlak a nih. Chuleiin chun, vawisun tuta ṭum hin ei hang ngaituo ding poimaw tak pakhat chu Pathien ei hmangaina, ei suklangna poimaw tak el chu ama thupek zawm hi a nih ti hi a nih. Chun, a pahni nawkna chun Pathien ei hmangaina, ei suklangna chu, Johan thawn khatna bung 4 chang 20-na ei hang en chun, miin Pathien a hmangai a ni chun, a unau a hmangai ding a nih. Mita a i hmu, a unau hman miin a hmangai naw a ni chun, mita a i hmu lo Pathien chu iengtin am hmangai a ta, tiin a lo hril a. Ei unauhai, ei pengpuihai, ei sung le ei kuohai, ringtu inti si mi tam tak chun ei hmangai ding ang, ei hmangai tawk naw a. Mihriem hi duamna a si pei a, hmaselna a si pei a, mani ṭang hma chau ei ngaituo a. Ei u le ei nauhai dam ngaituo ngaina, changhai hre lova, an tlaksam le ṭhangpui an ngai changhai khoma ngaiven ngai lo ringtu tam tak ei um hlak a nih. Amiruokchu, Pathien ei hmu a, Pathien ei hmangai a lo si ni chun, ei u le nauhai hmangai ve hi eini tieng panga Pathien ei hmangai ngei a nih ti hi ei nuna, ei suklangna poimaw tak el a nih. Chu ni lei chun, miin hmangaina a u le nauhai chunga a suklang naw a ni chun ieng angin Pathien thu an hang hril khom hin mihaiin an hmu tling thei nawh. Mihaiin ama inthokin Pathien thu fak ding an nei thei ngai naw a nih. Chu ni lei chun Pathien hmangaina, eini tieng pang ei nuna ei suklangna poimaw tak el chu ei unauhai ei hmangai hi a nih. Lalpa Isu Krista ngei khawmin a hril a, intângna ina umin in mi kan a, ka dam naw khawmin in mi hung kan a, chuongchun tlaksama ka um lai haiin in mi ṭhangpui a, tia i hril kha. Tu dang chunga va thaw ni lovin, mi tlasam, ei u le nauhai, eini ang boka mihriem, ei mihriem chanpui, beidong le mangang takhai chunga hmangaina ei va suklang hi ama ei hmangaina a nih ti hi ama khawmin chieng takin a suklang a nih. Chuleiin chun Pathien ei hmangai a ni chun, ei u le nauhai, ei mihriem chanpui mi dang danghai, taksa le thlaraua hmangaina ei va nei hi a tulin a poimaw bek bek el a nih. Chuleiin chun hi ram thar ei ta rongbawlna ei hang nei a, ram thar rongbawlna hai khawm hin ṭawngbaua Pathien thu va hril ringawt le inpakna hla an la kawra an ngai ding ringawta ei va hril a ni chun, hi hmangaina hi eini nun rama anni chunga haia ei va suklang naw a ni chun, Chanchin Ṭha ei va puong suok hai khawm hi anni tieng panga an lungrila deng tak tak thei ngai naw ding a nih. Chu ni lei chun hmangaina, Pathien hmangaina dongtu le changtuhai ei ni a, ama ei hmangai vena ei suklangna poimaw tak el chu mihriem chunga hmangaina suklang hi a nih. Chun a pathum nawkna chun Pathien ei hmangaina ei suklangna poimaw tak el chu Chanchin Ṭha Mathai bung 6 chang 24 inziek ei en chun, hi taka hin ei Pathien thu chun hieng hin chieng deuin a hril a. Chanchin Ṭha Mathai bung 6 chang 24, tu khawmin hotu pahni rawngbawl kawp thei naw ni hai. Pakhat theidain pakhat dit an tih. Annawleh pakhat ṭanin pakhat hmusit an tih. Pathien le sum rawngbawl kawp thei naw ti niu. Tu khawmin hotu pahni rawngbawl kawp thei naw ni, tiin a hril a nih. Pathien hmangaina ei nei ngei a nih ti ei suklang theina ding chun hotu rawngbawlna kawnga mi pahni hotu rawngbawltu ni lovin, ama ei Pathien, a mi hmangaitu, a mi lunginsiettu, ama rawng chau ei bawl ding a nih tina a nih. Mihriem lungril hi hotu pahni, ṭhuoitu pahni a kawpa ṭhenga um theina dinga Pathienin a mi siem a ni naw a. Ei lungril hi hotu pakhat chau thuneitu um theina dinga buotsai a nih. Setana amani in amani hmun a chang naw a le, ei Pathienin hmun a chang a, pakhat lem lem a kawpa ṭhengin tu khawmin hotu pahni rawng an bawl kawp thei naw a ti a nih. Pathien rawngbawl bawk, Setana rawng a bawl bawk, chuong ang chu a thei naw a nih. Ei Pathien ei hmangai a ni chun ama chau a rawng ei bawl ding a nih. Amiruokchu sum hi Setana ta dinga hmangruo poimaw tak a ni leiin, Pathien le sum rawngbawl kawp thei naw ti niu a mi ti a nih. Chun Timothe inziek tieng panga ei hang en chun, tangka ngainat hi suol tin reng bul a nih a ti a. Khawvela mihriem ei dam sung hin ei khawsakna dingin thil poimaw tak el chu pawisa sum hi a nih. Pawisa sumin mihriem hringnun hi ka la chawia, mihriem hringnun, ei fak, ei dawn, ei hmuna, mi danghai le ei van dawrna thil kawng tin renghai hi pawisa sum ṭhang lo chun a thei naw a nih. Ei hringna khawm hi pawisa sum um lo chun a fe tlung sawt thei naw ding a nih. Amiruokchu chu lai zinga chun pawisa sum nekin ei Pathien hi ei ngaina lem ding a nih ti hi a mi zuk inchuktirna a nih. Pawisa ngainatna, sum ngainatna, mihriem lungrila a hung len tak tak chun Pathien ta dingin lungrila hin hmun ruok a um thei ta ngai naw a. Chuleiin chun ama hmangaituhai ei inti zing laia eini ei lungril ei ngaituona pawisa sum in a ni, a hung hluo bit a ni chun ei Pathien hmangai ngaina a um thei der naw a nih. Chuleiin chun ei Pathien hi hmangaituhai ei nih ti sukfena le suklangna poimaw tak el chu sum le paihai neka ei Pathien hmangai lemna nei hi a nih. Chuleiin chun sum ngainatna mihriemin a hung nei pha pha chun suol tam tak hin a hung ra suk hlak a. Ei thlarau popoa ama ei hmangai a ni chun ei Pathien hi a len taka khawvel sum le paihai neka ropui lem a siin ei hmangai ding a nih a tina a nih. Chun thil dang ei ngen nawk chun, Johan thawn khatna bung 2 chang 15-na ei ngen chun, khawvel hmangai naw unla, a sunga thil umhai khawm hmangai bawk naw ro, tiin a mi hril a nih. Ei Pathien hi ei thlarau popoa ei hmangai tak tak ding a ni chun, khawvel hmangaina nei lova, a sunga thil umhai khawm hmangaina nei lo ding. Khawvel a hang ti hin mihriem tisana thu a hrilna a nih. Ei mihriem nina a hrilna a nih. Eini mihriemna hi tlakhlana nei a, eini mihriemna hi Pathien neka inhmangai lemna ei nei a ni chun khawvel hmangaitu ei ni ding a nih. Chun a sunga thil umhai khawm hmangai lo ding tia ei hril hi, hi ei mihriem, ei tisa, eini a hin a inuom zawng thil tam tak a um a, tisa ra ei tihai popo vel kha ei hmu a. Khanghai kha ei mihriem nina chun a i tlak hla le a i ngaina thil zawnghai a lo ni hlak a nih. Amiruokchu Pathien ei hmangai tak tak ding a ni chun, khawvel hmangai lova, a sunga thil umhai khawm hmangai lo ding tiin ei Pathien thun a mi hril a nih. Chuleiin chun vawisun hin eini thalai pawlhai khawm, eini a hin Pathien hmangaina indik tak ei nei ding a ni chun, khawvel le inṭhein, khawvel le a sunga thil umhai hi inṭhepuiin, ei Pathien a len taka neiin ama ei hmangai ding a nih. Chun ei hang dit nawk chu Chanchin Ṭha, Johan lekhathawn pakhatna bung 3 chang 17-na ei hang en chun, hi taka hin miin a unau a hmangai sienla, a ṭu lama maw a pek si naw ni chun tiin a hril a nih. Chu ni lei chun thilthawin hmangaina chu a zui ding a nih. Ei Pathien khawma, Chanchin Ṭha Johan bung 3-na ei hang en chun Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, a hmangai bek bek a tiin full stop in tawp tawp el sienla, kha hmangaina kha hmangaina puitling lo a ni ding a nih. Amiruokchu Pathienin khawvel a hmangai bek bek a a ti khela khan a nau pakhat nei sin a hung pek a, a hung ti ta a. Kha hmangaina kha thilthawin a zui a nih ti ei hmu a nih. Chu ni lei chun ei Pathien hmangaina chu thilthaw le inkop tlat, thilthaw le ṭhe hran thei ni lo a nih. Chu ni lei chun eini khawm ei Pathien hi ei hmangai a ni chun ṭawngbau ringawta Pathien ka hmangai a nih tia ei hril ding ni lovin, ei nungchang le ei khawsak dan le ei thilthaw kawng tinrenghai hin Pathien ei hmangaina a suklang ding a nih. Pathien ei hmangaina chu ei thilthawah suklang ei ta chu chun mihai khawmin, e, ama chu Pathien hmangaitu a ni ngei hi ti, tia an hang hmu theina chu thilthawah a nih. Thilthawah hmu ding a um thak naw a ni chun Pathien ei hmangaina hi umzie nei naw ding a nih. Chu lei chun thu ringawta hmangaina hi ei fepui ding ni lovin, thilthawin ei suklang ding a nih. Chun ei Pathien chu hmangaina Pathien a ni leiin, ei Lalpa Isu Krista chun a mi hmangaina leiin, ama chu Pathien nau ni sienla khom, mihriem anga hung insiemin, ama le ama an suktlawm a ti ei hmu a nih. Ei Lalpa Isu chu a tlawm thla a nih. Einia Pathien hmangaina a hung suklang theina dingin, a mi intlanna dingin, amaa chun tlawmralna a hung um ta a. Chuleiin chun Krista inngaitlawmna lungril chu Philippi bung 2 chang 5-na khan ei hmu a nih. Chuleiin chun ama ringtuhaiin, ama ei hmangai ve ngei a nih ti hi ei suklangna poimaw tak el chu Krista inngaitlawmna lungril hi ei put ve a ṭul a nih. Mihriem chu fel inti, ṭha inti, lungril taka chapona nei ei nih. Amiruokchu chuonghai po po chu Krista lungril einiin ei put a ni chun, Krista tlawmna, Krista ringumna, Krista thutak a nina hi ei nuna ṭawm ei ta chu chun, Pathien hmangaituhai ei ni ngei a nih ti hi mihai khomin an hmu thei ding a nih. Chun a tawpna taka Johan thawn khatna bung 4 chang 18-na ei en chun, hmangainaa chun ṭitna a um nawh a ti a nih. Ama hmangaituhai ei ni leiin, eini mihriem ta ding chun khawvela hin ṭi ding tam tak a um. Amiruokchu hmangainaa chun ṭitna a um naw leiin, hi Pathien hmangaina nuna hringpuituhai ta ding chun khawvela hin ṭi ding a um naw a nih. Ei Pathien thua vek ei hang hmu a, ei ṭi ding taka a mi hril chu ei taksa sukhlum thei, thlarau sukhlum thei bawk a ti a nih. Taksa sukhlum thei ringawthai chu ei ṭi ding khomin a mi tipek naw a nih. Chu ni lei chun Pathien hmangaina inṭawmpuitu le Pathien hmangaina nuna hmangtuhai ta ding chun ṭi ding iengkhom a um naw a nih. Ei Pathienin ei nuna mi ṭhuoi a, ei nuna ama um a, ama kei hruoina hnuoia um ei nih. Chuleiin chun tuhin ei hang en a ei khawvel hi ṭhat tieng nekin, ṭhat naw tieng pang thil ngawt a ni tela ei tonghai chu a nih. Khawvel hun nuhnung, khawvel hun ler tienga um ei ni tah. Mihriemna ta ding chun ṭina ding vawng a nih. Thlaphangna ding vawng a nih. Amiruokchu ama hmangaia, ama beltuhai ta ding chun ṭi ding a um der naw a nih ti hi eini ṭhalaihai khomin ei hriet a ṭulin a poimaw bek bek a nih. Chuleiin chun ei Pathien chu hmangaitu, hmangaina Pathien a ni leiin, eini khom ei thlarau po po ei hringnun hin ama hmangai ei ta, ama hmangaituhai ta dinga ram a buotsai chu, nakie le Lalpa mi lan changtir, chu ram chu mi lan hluotir ding a nih. Hi khawvela taksa hun tawite chau ei hmang a nih. Chuleiin chun ei dam lai hringnun hi ama hmangainain hmang tum pei inla ti ei hang nuom a nih. A thu ei hang suklang le ei hang ngaithlak tahai po po chu Pathienin ngaithlatuhai po po ei renga ta dingin aman mal mi sawm pek raw se. Amen.